Pweipweni pohn mwoalen wahu en Erekiso pohn Pohnpei, wahu en Kis, Nahnken ko, Likend ko, Nahnalek ko, Nahnkeniei ko, wahu tohrohr ong sapwellimatail Kepina, Keriaun Kepina, Speaker en Legislature, Sounkopwung Lapalap, lapalap akan nan palien tiahk, mwomwohdiso, government, oh tohn Pohnpei unsek, patohwan luke kupwuren koaros ong nan sapwellimatail rohng en rahnwet. Ngehi Seli Nicholas me pahn patohwan kalelehki kupwur akan audepen sapwellimatail rohng kan. Oh iet oaralapen sapwellimatail rohng kan: unofficial result de pweidahn usuhs tohrohr en wehin Madolenihmw. Keriau, Longer Island Partnership Quarantine System patohwan alehdi sawas sang palien MCT. Kesiluh, nomination petition ong usuhs en Congress pahr 2 en FSM. Kapahieu, sapwellimatail mehn kapoasok kapw de update ong kapinsalehd de soumwahu coronavirus, oh kapahieu iren masanlahng en wehin Pohnpei. Rohng sang Kolonia, wehin Pohnpei. Ni July 7 en pahr 2020, wehin Madolenihmw ketin de patohwan wiahier sapwellimarail de arail tungoal usuhs tohrohr de special election pwehn audehda ehu sehr tanda weliepen wehin Madolenihmw nan mwomwohden Legislature en Pohnpei. Oh iet duwen pweidahn usuhs wet, mete wia unofficial result. Candidate Ricky Carl patohwan alehdier usuhs 1,477, me patopato ni percent 66.44, oh candidate Woodson M. Pellep usuhs 732, me patopato ni percent 32.80. Keriau en sapwellimatail rohng en rahnwet, ni July 1 en pahr 2020, palien Longer Island Partnership Quarantine System patohwan netikilahr arail tungoal local produce de wahnsahpw kan ni public market me pato Kolonia. Nin duwen dahme sansal nan wiepen doadoahk en sawas wet, patohwan tepda ni ah wia ehu elen sawas me patohsang palien Micronesian Conservation Trust de MCT. Sawas wet patohwan alehda dipwisou en pek kan, me iei waran tuko de seeds, mehn koiasi, oh pil iangahki soangen dipwisou kan me kin patohwan alehda ong palien mwoatwel. Doadoahk en mwoatwel wet patohwan tepdahr oh patohwan padidier nan sounpwong en Mei, iei Mei 15, 2020, sang ni sawas oh kaweid sang dihp en palien Agriculture en Pohnpei pahn Pohnpei Department en Resources oh Development. Wahnsahpw pwukat patohwan tepdahr net ni July 1, 2020, oh tala 600 me pwihn wet patohwan alehdier sang ni wahnsahpw pwukat, oh mete wia keieun netinet. Kesiluh en sapwellimatail rohng en rahnwet, ohpis en usuhs en FSM de ohpis en National Election patohwan wiadahr ehu mehn kapehse ong tohn mour mehlel kan en FSM, ahpw mehlel mehn Pohnpei, ong koaros me men iang wia candidate de mehn pilipil ong usuhs en pahr 2 ong sehr en Congress, me pahn patohwan wiawi ni Mahs 2, 2020. Nomination petition de kisinlikou kan en iang wia mehn pilipil kakehr tepda pwekpwekda ni ohpis en usuhs sang ni June 26, oh pahn patohwan kapwurpwurdo ni ohpis en usuhs sohte pwandasang ni Nopempe 2, 2020. Mengeiting kan me pid mehn kapehse wet kak alehdi ni nempehn delepwohn 320-4125, Pohnpei National Election Commission. Kapahieu en sapwellimatail rohng en rahnwet iei mehn kapehse kapw akan me pid kapinsalehd de soumwahu coronavirus de COVID-19, me wia kahpwal laud rahnwet. Nin duwen dahme sansal nan mehn kapehse kapw akan me patohdahr ni July 9, 2020, kasalehdahr uwen tohtohn aramas me patohwan iangirail alehdi kahpwal en soumwahu wet nan sampah wet me patopatohier ni aramas 11,700,000 97,213 de milion 11.7. Nanpwungen uwen aramas wet, aramas 543,595 me patohwan kopin saledalahr de melahr, oh aramas 6,415,379 me patohwan mwahulahr. Nan wehin United States, irail aramas akan me patohwan iangehr alehdi kahpwal en soumwahu wet irail aramas 3,077,066, oh irail aramas me patohwan kopin saledalahr irail aramas 133,803, me patohwan mwahulahr, irail aramas 923,297. Wehin Hawaii, irail aramas me patohwan iangehr alehdi kahpwal en soumwahu wet irail aramas 1,071. Ripoht pil doula kasalehda me 19 me patohwan kopin saledalahr de melahr, oh me 797 me patohwan mwahulahr. Nan wehin Guam, irail aramas akan me patohwan iangehr alehdi kahpwal en soumwahu wet irail aramas 1,272, me wenemen patohwan kopin saledalahr de melahr, oh ripoht pil kasalehda me irail aramas 179 me patohwan mwahulahr. Nan wehin Northern Mariana Islands, irail aramas 31 me patohwan iangehr alehdi kahpwal en soumwahu wet, me riemen me patohwan kopin saledalahr de melahr, oh me 19 me patohwan mwahulahr. Nan wehin China, irail akan me patohwan iangehr alehdi kahpwal en soumwahu wet irail aramas 83,572, me patohwan kopin saledalahr de melahr irail aramas 4,359, oh me patohwan mwahulahr irail aramas 78,548. Pwehn pil patohwan sansalehng wehi pokon en Pohnpei me leledo rahnwet, saikinte kahpwal en soumwahu wet patohwan nan Pohnpei, oh pil iangahki wehi teikan nan FSM wet, pil iangahki wehi kan me karanih kitail, iei wehin Palau oh wehin Marshall Islands. Oh kaimwisekla en sapwellimatail rongen rahnwet iei iren mesen lengin Pohnpei. Ni July 9 en pahr 2020, uh ngalangal pahn mihmi ni piht 1.0, kuloak 11 minit 43 nimenseng, uh lel pahn mihmi ni piht 2.9, kuloak 5 minit 25 ni soutik, oh ehu ngalangal pahn mihmi ni piht 1.5, kuloak 10 minit 46 nipwong. Rahnwet ahng pahn mihmi nanpwungen paliair oh palimese ni knot 15 lel 10. Ilok likin paina pahn mihmi ni piht 3 lel 4, oh pahn ketipin iangahki keteu oh keiwasang. Nipwong en rahnwet lel Nialem ahng pahn mihmi palimese ni knot 10 lel 15. Ilok likin paina pahn mihmi ni piht 4, oh pahn depwekin iangahki mie mwarmwarahkin keteu. Rahn Kaunop lel Rahn Sarawi ahng pahn mihmi nanpwungen palimese oh paliepeng ni knot 10 lel 15. Ilok likin paina pahn mihmi ni piht 4 lel 5, oh pahn depwekin iangahki mwarmwarahkin keteu, oh pil kak mie ngilen nansapwe. Uwen lamwulamwur en aio mihmi ni degree 88, oh uwen lamwulamwur en nimenseng en rahnwet mihmi ni degree 80. Uwen sosongen keteu me mweredi nan erein awa 24 mihmi ni inches 0.00, oh uwen sosongen keteu me mweredi nan sounpwong wet mihmi ni inches 0.33. Pohnpei pahn rasehng ketipin kuloak 6 minit 47 ni soutik, oh pahn pwurehng salehng ketipin kuloak 6 minit 17 nimenseng en lakapw. Maing ko, iei met akan audepen sapwellimatail rongen rahnwet. Kalahngan en kupwuren koaros oh kaselehlie.